Ơ nai mĭt wa hăng ƀing gơyut, pơtrôh ngă črăn bruă tơlơi pơkă lŏn ia pơhrŏ rin đong kơjăp kual ană plơi djuai aset hăng kual čư̆ kơdư. Hơdôm thŭn rơgao, čar Quảng Nam rơbeh laih hơdôm gru rup pơhrŏ rin, ba klĕ nua yôm dram kơnam tlông kiăng kơ pŏk rơhaih amăng kual anom. Gum djru hơdôm akŏ sang ană plơi djuai aset pơtlaih rin hăng pơđĭ hrơi mă. Amăng anŭn gru rup pơtlep hrŏm amăng rông ôn ƀơi kual ƀôn lan, rơmô rông kiă prưh, rơmô 3B hăng pơtĕm pla hơdôm pơjeh phôn jrao yôm, hmâo hrơi mă tlông. Klă lĕ kliăk ƀuh pơdeh tơlơi tŭ yua, pŏk tơbiă jơlan neo breo amăng bruă pơhrŏ rin, pơtlep hrŏm hăng djăp hơdôm klĕ čơt bruă đang hmua tui jơlan plih breo đong kơjăp hăng hmâo tŭ yua ƀơi kual čư̆ kơdư Quảng Nam. Luč thŭn 2023, amai Hồ Thị Sương, ƀơi plơi 1, xã Phước Chánh, kual Phước Sơn, tring Quảng Nam, tui gum djru brơi rơma grơi bui jŭ kơ anih anom, đah mơ̆ pơđĭ tui gram gơnam. Sang anŏ amai pơklă brơi kơnam amăng tơlơi bruă ngă war kơjăp hơđong. Tơdơi amăng sa thŭn mă bruă, tơpul bui kơ amai Sương đĭ tui truh pŏk rơbeh 20 grơi. Mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă čem rong hlô, pơtĕm pla, yua anŭn truh ră anai, sang anŏ amai Sương dưi klaih amăng sang anŏ hin tơnap. Tui laĭ, mă amăng rơma grơi bui jŭ kơ anih anom, hăng kơnơ̆ng prăk 23 rơbăn prăk, tui gum brơi amai Sương lă ha sa, hăng 10 sang anŏ ƀing đah kơmơi ƀơi xã Phước Chánh, hmâo tĭm bruă ngă, đah mơ̆ rơnŭk đĭ klaih amăng hin tơnap kơjăp hơđong. Rong bui jŭ anai, ƀuh ăt amoñ mơ̆n. Ƀing kơmơi yua hla rơ̆k hăng hlăk brơi kơ bui ƀơ̆ng. Ƀing kơmơi hmâo wăn, jing pla thim dua mơta kơyâo pla pơkŏn, đah mơ̆ čem brơi bui. Kơh phŭn pơtơi lŭk lăk hăng hra, đah mơ̆ brơi bui ƀơ̆ng thim. Xã Phước Chánh hlăk gir kơtir pơgiŏng tơlơi bruă pơjing plei pla phrâo lơ̆m thŭn 2025. Hrŏm amăng tơlơi bruă tui yua pơjing dŭm anŏ pơjing gah ala. Kơnuk kơna anih anom ăt dŏ pơƀut kơtang kơtit biă mă, brơi kơ tơlơi bruă pơtrŭn hin tơnap. Amăng anŭn tơlơi bruă pơjing dŭm tơlơi mă bruă mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă čem rong hlô, mă bruă pơtĕm pla. Tui hmâo sa kual glông Phước Chánh lăng yom. Ră anai rơngiao kơ tơlơi mă bruă čem rong bui jŭ, kơ ƀing amai adơi đah kơmơi. Ƀơi sa kual glông anai, ăt dŏ hmâo tơlơi mă bruă mŭt hrŏm pla glai kơ ƀing ană plơi jek bruă. Tơlơi mă bruă pla boh čan ƀu hmâo pơjeh. Tơlơi mă bruă mŭt hrŏm rong rơmô pơna, yua mơ̆ng Ban Dân tộc kơ tring Quảng Nam gum djru brơi. Tơlơi klă yom kơ dŭm tơlơi mă bruă mŭt hrŏm anai lĕ, dŭm sang anŏ ană plơi mơnuih djuai aset, pơpha nao rai dŭm tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă čem rong hlô. Ƀơi xã Phước Chánh, kơnơ̆ng kơ amăng tơlơi mă bruă mŭt hrŏm anai, hlăk gum brơi anih anom pơgiŏng tơlơi pơkă gah kơnơ̆ng prăk hmâo hmai, sang anŏ hin tơnap, amăng tơlơi bruă pơjing plei pla phrâo. Ngă bruă hơdră pơjing plei pla phrâo, jing truh ră anai, xã Phước Chánh ngă bruă giŏng 19 amăng 19 mơta pơkă. Ră anai, xã dŏ tui pơtrŭt kơtang tơlơi bruă pơtrŭn hin tơnap, gah tơlơi pơkă mrô 11. Blung phŭn ră anai, mrô yap sang anŏ hin tơnap mă mơ̆ng lu pơnah, tui trŭn dŏ glaĭ 12,75%. Tơdah tơlơi mă bruă rong bui jŭ kơ anih anom, kiaŏ tui tơlơi mă bruă mŭt hrŏm yua kơ ƀing đah kơmơi ngă bruă, jing tơlơi mă bruă čem rong rơmô 3B ƀơi xã Phước Năng, kual Phước Sơn, tui hmâo sa hợp tác xã dơ̆ng tŏ, đah mơ̆ mŭt hrŏm hăng ƀing ană plơi. Tui anŭn kơnam mơ̆ng kơnơ̆ng prăk kơ hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia, pơtrŭn hin tơnap kơjăp hơđong. Mă mơ̆ng blan 2 thŭn 2024 truh ră anai, Hợp tác xã Phát triển nông nghiệp Thịnh Vượng ƀơi xã Trà Giang, kual Bắc Trà My, dơ̆ng tŏ đah mơ̆ kĭ tơlơi pơkŏl pơkă hăng Phòng Lao động Thương binh Xã hội kơ kual Phước Sơn, đah mơ̆ ngă bruă tơlơi bruă rong rơmô 3B, kiaŏ tui hơdră mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă čem rong, hăng plơi pơkrô kơnam. Abih bang kơnơ̆ng prăk ngă bruă tơlơi bruă pơjing anai lĕ 2,5 klai prăk. Amăng anŭn, kơnơ̆ng prăk mă mơ̆ng hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia lĕ tơ 1,7 klai prăk. Tŏ glaĭ lĕ yua hợp tác xã, hăng 13 sang anŏ pơglaĭ nao rai. Tơlơi mă bruă anai dưi ngă bruă amăng sa thŭn. Tơdơi anŭn dưi yap pơkă glaĭ, mă pioh tơlơi thâo juăt đah mơ̆ pŏk prŏng. Amăng tơlơi bruă rong rơmô 3B, kual Phước Sơn pơdah ƀing apăt bruă thú y, hrŏm hăng hợp tác xã lăng sŭ kơjăp kơjin ƀơi dŭm sang anŏ rong. Pơkơr tiêm phòng kiaŏ tui kruh kru, ăt kar hăng hơdră čem rong rơmô 3B lơ̆m pơplih yan. Hrŏm dơ̆ng ngă bruă dŭm tơlơi bruă pơtô pơtep brơi kỹ thuật, đah mơ̆ gum djru ană plơi, ngă bruă čem rong kiaŏ tui jơlan klă hơđong sinh học, git gai wai lăng tơlơi kheng ruă, wai lăng môi trường. Bruă ngă anai, pơgop mŭt ngă pơplih tơlơi pơmĭn, tơlơi juăt amăng tơlơi mă bruă, gum brơi ană plơi jĕ triêng čem rong hlô hmâo yua. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng dŭm tơlơi mă bruă, dŭm sang anŏ khĭn tui yua mă bruă, pŏk prŏng tơlơi mă bruă, đah mơ̆ pơđĭ tui gram gơnam kơ sang anŏ. Yă Lương Thị Thời, ƀơi plơi 2, xã Phước Năng, lĕ sa amăng 13 sang anŏ mŭt nao amăng tơlơi mă bruă čem rong rơmô 3B. Tơdơi mơ̆ng giăm 10 blan mŭt hrŏm amăng tơlơi mă bruă, yă Thời dưi gum djru brơi rơmô, gơnam čem, kỹ thuật čem rong, hơdră pla rơ̆k man. Pơtao pơtep brơi tơm tơlơi bruă pơhlom kơdơ̆ng tơlơi kheng ruă brơi hlô mơnơ̆ng. Lăng rơmô đĭ tui klă hiam, yă Thời mă ak hlak biă mă. Mă mơ̆ng blan 2 thŭn 2024 truh ră anai, jing ƀuh rơmô đĭ tui klă biă mă, pŏk thêm bruă ngă brơi kơ ƀing ană plơi. Ƀing gơmơi pla rơ̆k, plơi akrang mă mơ̆ng gah kual tơnung, đăm mă djă glaĭ ôm. Pla thêm pơtơi amăng pơga, rơmô anai ƀơ̆ng ča čăt, yua anŭn ƀing gơmơi čem rong amoñ biă mă. Amăng tơlơi bruă pơtao brơi tơlơi bruă pơjing, jing ƀing pô tui yua pơjing hmâo kĭ tơlơi pơkŏl pơkă, pơjao brơi ană hlô rong, hăng plơi tŏ gơnam brơi kơ ƀing ană plơi. Prăp pơkrô amra huai hmâo tơnŏk plơi pơkrô kar hơngiao pơkŏl pơkă, hăng hơbel pă, pă kơ glông hloh ƀơi tơnŏk plơi pơkrô kar hơngiao, mă mơ̆ng 5 truh pơ 15%, hăng ƀu dưi dŏ gah yŭ kơ păn pluh pô amăng sa kĭ. Prăp pơkrô anai, glông hloh lu tal biă mă, yap hăng tơnŏk plơi pơkrô kar hơngiao ră anai. Pơgah hăng ơi Trần Ngọc Hiệp ƀơi plơi 3, xã Phước Năng, lơ̆m mŭt nao amăng tơlơi mă bruă čem rong rơmô 3B. Tơlơi ơi lăp pran biă mă lĕ, tơm tơlơi thâo juăt amăng tơlơi mă bruă čem rong. Tui hmâo 13 sang anŏ pơpha nao rai tang plang, tơpă hiam, hăng gum djru tơdruă abih pran jua, đah mơ̆ pơđĭ tui gram gơnam. Hloh dơ̆ng, amăng tơlơi mă bruă čem rong hlô, hợp tác xã phát triển nông nghiệp Thịnh Vượng ăt nanao lăng ĕp, gum djru, pơpha nao rai tơm tơlơi thâo hluh, tơm tơlơi thâo juăt, ăt kar hăng kơñăm brơi tơlơi bruă pơkrô brơi kơ rơmô 3B pơ anai. Hăng tơlơi ơi Hiệp ngă hăng in biă mă lĕ, tơdơi mơ̆ng pơluč amăng 1 thŭn mă bruă tơlơi bruă pơjing, tơlơi bruă pơkrô kơ rơmô, amra hmâo hợp tác xã blơi tŏ, hăng prăp pơkrô glông hloh, ƀôdah hmâo tơ̆ hăng tơnŏk blơi pơkrô pơ kar hơngiao. Kơnuk kơna anih anom gum djru brơi ană rơmô, hăng gơnam čem rong. Sa grơi rĭm hrơi dưi gum djru brơi 1 kĭ, hăng ngă bruă amăng 1 thŭn. Lĕ hrŏm amăng put rong kơ ƀing gơmơi, jing ƀuh hmâo tơlơi gum gŏp, sa pran sa jua, hăng mă bruă hmâo yua hrup nao rai. Tui tơlơi pơkŏl pơkă, kơnơ̆ng prăk kơ hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia pơtrŭn hên tơnap kơjăp hơđong. Jing kơnơ̆ng prăk kơ kơnuk kơna kơnơ̆ng kơ gum djru 80%, dŏ glaĭ 20%, lĕ kơ tơm sa anŏ, ƀôdah anih mă bruă mŭt hrăm pơglaĭ brơi. Amăng 20% anai, jing ană plơi amra pơglaĭ brơi gah gơnam čem, war rong hlô, pran mơnuih mă bruă. Pơgah anih mă bruă mŭt hrăm, jing amra pơjing rai tơlơi bruă pơjing, pơblang brơi, hăng gum djru gơnam čem blung phŭn, pơtô pơtep brơi kỹ thuật, brơi kơ ƀing ană plơi. Tui tơlơi čŏk yap mă mơ̆ng Sở Lao động Thương binh hăng Xã hội Quảng Nam, ƀơi năm kual čư̆ glông, hmâo 50 tơlơi mă bruă čem rong rơmô 3B, 25 tơlơi mă bruă čem rong rơmô bơna, hăng giăm 100 tơlơi mă bruă čem rong bui jŭ kơ anih anom, kiaŏ tơlơi mă bruă mŭt hrăm. Anai dưi lăng lĕ tơm pơjeh yom prong đăm mơ̆ tring Quảng Nam pŏk prong ƀơi djŏp tring amăng thŭn 2025, hăng amăng tơm thŭn tŏ tui. Kăn kơ amăng tơlơi čŏk yap, tơm tơlơi mă bruă pơtrŭn hên tơnap, mă amăng tơlơi mă bruă mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă čem rong, pơtăm pla. Ba glaĭ lu tơlơi pơplih kăl mơak biă mă. Phŭn lĕ ƀing ană plơi mơnuih djru sĕt, thâo kơčăng hloh amăng tơlơi bruă čem rong hlô mă bruă kiaŏ tui grup sa anŏ, tui tơlơi mă bruă mŭt hrăm, đăm mơ̆ng anŭn, mŭt hrăm pơđĭ tui gram gơnam, hrơn đĭ pơtrŭn hên tơnap brơi kơjăp hơđong. Tring hăng kual amra hmâo tơlơi pơtrŭn đăm ngă pơhar, amăng tơlơi bruă brơi pơčan môi trường glaĭ rưng, hăng pơjao brơi akŏ kơjâo pla hlô rong brơi kơ ƀing ană plơi. Pŏk tơlơi klă brơi kơ tơm anih mă bruă blơi pơkrô, kah hăng tơm hră pơar đăm mơ̆ tui yua mă bruă. Ăt kar hăng pŏk tơlơi klă brơi kơ tơm anih mă bruă blơi pơkrô, mŭt hrăm ƀing ană plơi amăng tơlơi mă bruă. Anai lĕ tơlơi tui klă đăm ƀing ană plơi jek bruă čơkă tŏ tơm tơlơi pơtrŭn. Tơlơi pơsit mrô 35 kơ khul pơ ala ană plơi tring, kah gum djru pơđĭ tui tơlơi mă bruă pơjing gram gơnam. Mă mơ̆ng tơlơi pơtrŭn anai, ƀing ană plơi jek bruă dưi gum djru brơi akŏ kơjâo pla ană hlô rong, hệ thống ia krô, pơkra glaĭ rơkông pơga, mơ̆ng jơlan nao rai amăng pơga, pơjing rai tơm pơga ngă gru, đăm kơjăp brơi tơm tơlơi pơkŏl pơkă, amăng tơlơi bruă pơjing plơi pla phrâo đĭ glông. Luč thŭn 2024, djŏp tring Quảng Nam, mrô yap sa anŏ hên tơnap mă mơ̆ng lu bơnah, lĕ rơbeh 20.200 sa anŏ, truh pơ mrô pơkă 4,56%, trŭn giăm 4.400 sa anŏ, djơ̆ kăl hăng mrô pơkă, trŭn 1,01%, mrô yap sa anŏ hên tơnap mă mơ̆ng lu bơnah, dŏ glaĭ 8.000 sa anŏ, hăng mrô yap 1,78%. Trŭn 447 sa anŏ, hmâo tơ̆ hăng mrô yap pơtrŭn 0,11%, yap hăng luč thŭn 2023. Đăm mơ̆ tŏ tui ngă bruă tơm tơlơi kơñăm pơtrŭn hên tơnap kơjăp hơđong. Tring Quảng Nam kơñăm tơlơi bruă pơkra yom phŭn. Pơgop mŭt yom prong biă mă amăng tơlơi bruă pơtrŭn hên tơnap, lĕ ngă bruă klă tơm tơlơi bruă pơtrŭn hên tơnap. Tơm anih anom hlăk hăng tŏ tui gum djru pơjing rai, pŏk prong lu tơlơi mă bruă, tơlơi bruă pơjing pơtrŭn hên tơnap. Gum djru mŭt hrăm pơđĭ tui tơlơi mă bruă, čem rong hlô, mŭt hrăm amăng tơlơi mă bruă blơi pơkrô, dịch vụ, du lịch, pơphŭn pơjing tơlơi mă bruă, pơphŭn mă bruă blơi pơkrô, đăm mơ̆ pŏk bruă ngă, tơlơi pơwih ƀơ̆ng, kơnơ̆ng prăk hmâo hmă kơjăp hơđong, pơjuăt hăng tơhnal pơplih hyu angĭn hơjan pơiă brơi kơ tơm sa anŏ hên tơnap, sa anŏ jĕ kiăng mơ̆ng hên tơnap, sa anŏ phrâo klaih mơ̆ng hên tơnap. Tơlơi gir kơtir truh pơ luč thŭn 2025, Quảng Nam amra hmâo dua kual lĕ Phước Sơn hăng Bắc Trà My, amra tui klaih mơ̆ng kual hên tơnap. Kual Phước Sơn tŏ tui ngă bruă hmâo yua tơlơi pơtrŭn mrô 27 kơ anih anăm, kơ pơplih tơlơi pơmĭn jơlan mă bruă kơ ƀing ană plơi mơnuih Jrai Sĕt. Yua tŏ, hăm pơkhač tŏ hmâo yua mă mơ̆ng tơm kơnơ̆ng prăk kơ hơdră bruă kơñăm kơ lŏn ia ƀơi anih anăm, đăm mơ̆ pơgiŏng tơlơi kơñăm klaih mơ̆ng hên tơnap lơ̆m luč thŭn 2025. Yap hrăm rĭm thŭn pơtrŭn hên tơnap lĕ rơbeh 1%, djơ̆ kơ hlŏng mrô pơkă dŏ 4.200 sa anŏ rĭm thŭn. Lĕ hrăm, tơm sa anŏ hên tơnap ƀơi anih anăm kơ tring, tŏ tui tui čơkă tŏ tơm bruă kơnuă, tơlơi bruă pơjing đah mơ̆ tui klaih mơ̆ng hên tơnap kơjăp hơđong. Tơm sa anŏ hên tơnap tui gum djru brơi, tŏ tui tui čơkă tŏ tơm tač, tơm bruă kơnuă hơđong kơlă tơlơi hơdip. Anai lĕ tơlơi gir kơtir prong prin kơ tring Quảng Nam. Tring Quảng Nam nanao kơñăm, tơlơi bruă pơtrŭn hên tơnap kơjăp hơđong, lĕ bruă jao chính trị yom prong gah hăng anih anăm. Yua anŭn tring anai amra tŏ tui pơgơ̆r tơm tơlơi mă bruă, pơtrŭt kơtang tơlơi mă bruă blơi pơkrô, ƀing ană plơi, hrŏm hăng tơm hợp tác xã, tơm anih mă bruă blơi pơkrô, tơm khul apăn bruă, tơm ƀing mơnuih djơ̆ nao. Hrŏm hăng pơđĭ tui tơlơi mă bruă mŭt hrŏm amăng tơlơi bruă pơtrŭn hên tơnap, klep hrŏm hăng wai lăng lŏn čar, an ninh, ƀơi tơm kual čư̆ glông, wăl anăm ană plơi mơnuih Jrai Sĕt, ăt amra tui pơgơ̆r lu tơlơi mă bruă, lu hơdră kơ tơlơi mă bruă pơwih ƀơ̆ng phara nao rai. Yua mơ̆ng ƀing ană plơi rơkâo, djơ̆ klă hăng tơlơi phiăn juăt gru grua, tơlơi kiăng kơ ƀing ană plơi Kơ Tu, Giẻ Triêng, Sơ Đăng, Kor, ƀơi kual glông. Amăng anŭn tring Quảng Nam lăng yom blung phŭn brơi kơ tơlơi bruă, mŭt hrŏm nao rai amăng tơlơi mă bruă čem rong hlô, mă bruă pơtăm pla. Mơ̆ng anŭn ngă brơi ană plơi pơplih tơlơi thâo kơčăng, jing mă bruă mŭt hrŏm, mă bruă pơtăm pla rong hlô kiaŏ tui lu tơlơi kơñăm, đăm mơ̆ gum gŏp hrŏm bit, gir kơtir hrơn đĭ klaih mơ̆ng hên tơnap, ngă pơdrŏng ƀơi kual anăm kual glông Quảng Nam.